Puja panjun ké okaidém bí, okaidém bika. Ngolu okaidém kai. Émna lupai bo. Nolukkolo appílo kumpasudung orokké silo akon video ikumana ma dékí kabo, hampila silo ajoko nolum video ajoko kolok gíduji nolum langkan bipam na. Bela kato bai bulu, yame bulu appíngé gíngabam na gídung, ngolu gari so gídung. Silo Dhemaji Pasali Digoli émda, ngoluk tolok yameng kolata ngoluk aoko orokké do. Odogípé ngolu appíngé gítíla gídung, kangkito sé ngoluké supak sé Ukurbar bazar sopé pítubo, Dhemaji duksa tíla gídung, Dhemaji Pasali Digoli émda orokké gídung, ngoluké aoko lata tolok yamda modok. Kadan dé sikang odok usi tiloni émna appíngé gokla hupak ngoluk poriyal appíngé, pangging rang poriyal diko buari doji appíngé gíla gídu bona rok guys. Gípíng gela kapé kapé idakji nolum video dém langkan biye, nolu last dapé skip mapé kato rok. Sé school kodung, kangkito sé school sé ekdom kokang dik kodung, butikur school dé rok soging kang oduk tíla gíye bona. Oh, sirang lugu payam gudu. Bike dukan da. Sabu edit kaya nene. Sabu 3 kg kada. Ada bulu. 3 kg besi da. 3 kg. Ai, ama. Rongalau sé kg system ami namda. Lata sa dam kiri sa 40 taka gira. Tebul kg besi. Adok puinik bi. Kg ta 40 taka, 35 taka da. 35 taka lata ba puinik bi bai ba. 35 taka lok pangmai. Pangmai. Juki mulo kg besi da. To 40 taka lok bi. Ai, to 40 taka lok. Oh, kalu kuti ko. Sé kato hupak ngo duga tíla gídubo, buluk dolung ara sopé ngol gípí takbo, bazar kamsin moka bona, karon ala gíngrang o pusing ganggu ma, ampila bazar kambulum mobom na gítak bona oi ngo gíyoko. Orokké supak ga tíla gídung ha buluk ké jaga keri sé lamba keri side pa tek tek. Sé bitor sopé ganggu ma, bairolok gídak gong. Orokké sé gípí takbo, ras sé ras dak bona, orokké kadan bitor ira dé. Duk alo gíngabam na dung, oko kolok aloi sondori ma kangkito. Ekdom buari kangkin ma, kurang olo sing prothom gína ba botu. Émdak gumsin ajoko video rém tola gídung, video to émna masum ngai émdak gum. Mengkang ené gíta iling émna video channel ma ajoko langkan video bona. Sé alo é. পইচাৰে কণে মই লিগাঙত পিন্ধিবলে ৰাখিছানে কণে মই? বৈছো মই কৰেঙৈ, ৰাখিছো মই কৰেঙৈ। লিগাঙৰ পৰ আপং বনাইছানে কণে মই? একেলগে তোমাৰ লগত আমি পুৰাং খাবলৈ। ৰাখিছো সপোনৰে ছৈ। ৰাখিছো সপোনৰে ছৈ। Nulo kolok ta yayo. Okko kadan na re. Nako. Oh, oh, sene ke aner. Monya jungoli. Monya bayang. Monya na. Ayo sobi to. Oh, mali to kom na. Wah, begin ang gora. Woi, yes, yes, yes. Nul karang na. Oh, yayo kinda, kinda, te kok sebe karang na. Yes, yes. Ai, moza. Yes, yes. Yayo kinda ngabe begin ang gora anton. Ayo pa. মৰমে, মৰমে, তুমি দিয়া মৰমে, সপোনে দি থাকে, ভাবি থাকো সদায়ে।Ido gedopa, Apun pa. Kindang ya, lukuto. Puja panjun ké, Puja panjun ké okaidém bí, okaidém bika. Ngolu okaidém kai. Émna lupai bon. Omang kini kame. Okkom na koyene. Puja panjun ké pilik muluka okaidém agom dém, okaidém itom mona bakso hone ke milik jutai kam na. Sé kato yayo bulum kala rokké. Sara arina. Gani siga nangko. Super model ko, super mozal dun, ain hui super gozal dun. Ai, moza. Thank you dé. Yayo, gíye kubo dé. Sa, sa. Sa, sa. Bye, bye. Bye, bye. Supak bole yayo bulum yenman gela, supak ngo gídung kubo. Oke. Buluk jaga sé baru aimum dak. Jaga zemin sé.